Алтан богоһыетнай алхан ядан оробобди, арюун һайхан залуушуулдаа үреэлэй һайханиие хүргэнэбди. Арбан жэлдээ альган дээрээ, хорин жэлдээ хормой дээрээ үргэһэн хайратай һайхан басагамнай хадамда гараха болобо даа. Тэнжээһэн басаганаймнай һайниинь үргөөд, муугынь дараад, үри болгоод һуухатнай болтогой! Болтогой! Үргэн оро заһажа, үндэр дэрэ табибабди. Хониной сагаан нооһоор хүнжэл оёжо асарбабди. Ватын хүнжэл соо баатар хүбүүн түрэжэ байг, торгон хүнжэл соо туһатай басаган түрэжэ байг! Үреэлээр болог! Хамтаруулһан хүбүүн басаган хоёрнай эрхы дээрээ эрдэмтэй, хурган дээрээ хубитай, харида хүндэтэй, халуундаа жаргалтай ябуужан. Тоһон эдеэ барижа, торгон хубсаһа үмдэжэ, Байгал далай адли баян, омоли загаһан адли олон боложо, дэлхэй дээрэ жаргалтай, хотоороо дүүрэн малтай, хүреэгээрээ дүүрэн хонитой, хүнжэлөөрөө дүүрэн хүүгэдтэй, зориһон газартаа золтой, ябаһан газартаа яргалтай һуухань болтогой! Болтогой! Хүбүүнэй хүшэндэ, басаганай баянда түмэрөө хадажа, түрэеэ бүтээжэ байнабди. Тиимэ! Залуушуулнай үглөөниинь эртэ бодожо, үдэшэниинь орой унтажа, уринараа ехэнүүд болгожо, үбһөө үндэрөөр соможо, уусые тарганаар эдижэ, табан тарган үнеэшье тэжээжэ, тараг сагаан табагаараа дүүрэн, тракторта һууха хүбүүтэй боложо, табан таһалгатай гэртэй болуужан. Үреэлээр болог! Эжыдээ адли элбэг, баабайдаа адли баян, һайн үүдэ нээжэ, һайхан хэрэгүүдые бүтээжэ ябахань болтогой!